Bose ni yasana ka qaravi mai Lakeba, ka sa lai ciqomi saka kina na ituvatuva ni veiqaravi ni Lau Seascape Strategy. Vei keda saka da tiko yani na bose ni yasana mai Lakeba, ka sa mai ciqomi oti kina a ituvatuva saka ni veiqaravi ni Lau Seascape. Sa qai dua saka beka na vanua e mai cavuka tiko kina, o na vakasirovi sobu mai ituvatuva mai kina weta veibose ni tikina, me ra nunu mai vakaicolacolataki kina na mata ni tikina kei na turaga ni koro, kei na nona kau sara yani kina weta veiyavusa kei na weta veikoro. Koya mai e dua lewa ni bose ni yasana ka qaravi mai Suva ena vula ko June, me sa kau sobu mai kina weta veibose ni tikina a italanoa ni veiqaravi ni Lau Seascape. Ka sa kovuta tale tiko ga o na raici a vakatatabu levu ena qaravi saka tiko na weta wasawasa i Viti, me vakatabui saka kina e 30 na pasede ni weta wasawasa ena yabaki 2030. O na ivakamacala eratou na qai vakamacala tiko na vakamatailalai ko ratou a vakasisisi. Ia, mai ia ga imatai ni lewa ni bose ni yasana. O na ikarua, au kila ni sa rairai mai veiqaravi oti tiko na wetatou rogo veivuke. O na sa na mai vakadeitaki nikua a wetatou komiti ni iyaubula ni tikina, ka vaka kina a wetatou mata kina komiti ni iyaubula levu ni yasana. Ko beka ga mai ia e karua ni lewa ni bose ka gadrevi me vakasavui rawa vei keda na mataka ia ni bera ni qai soli saka yani na gauna vua na turaga talai veivuke kei na vukevuke ni vunilawa, me rau na tomana saka tiko na veitalanoa ena mataka nikua. Sa ka ono saka ni siga ni talevi saka tiko mai a yasana vakaturaga o Lau. Siga Tusiti qaravi saka tiko na yanuyanu vakaturaga Vanuabalavu, na kena tikina e rua, nanoa keimami tiko saka na yanuyanu vakaturaga o Cicia. Ia nikua saka sa siga kei Nayau. Na siga e nanumi kina na matanitu me da mai dabe, semati tu kina na bose ni tikina. Era na qai sereka saka tiko na isolisoli ni veiqaravi. Na veitabana era dabe na siga nidai, ena ka e lalawa saka tu kina na matanitu me baleti keda saka na siga nikua. Keitou cabe saka tu mai Salia na mataka ni siga tale nikua, mai soli saka kina dua na waqa. Na waqa me ra nanumi saka tu kina na kawa bula ni vanua ena nodra vakaleleci saka tiko mai koronivuli ki na koro, ki na nodra itikotiko. Keitou tiko saka tale ga mai Salia, mai dolavi saka tale ga kina e dua na vale. Raivotu saka tiko ni matanitu, nodra vakaukauwataki saka tiko na marama ena vuku ni buturara ni vakadei qele, buturara ni bisinisi, buturara me ra laveti kina nodra sasaga na marama ena vuku ni itavi era sa qarava kina, ki na nodra dui loma ni vuvale. Au kaya saka tiko mai Cicia na siga nanoa, dolavi saka tiko mai kina e rua na vale. Ira saka na tinada, ivurevure saka tiko ni kaukauwa vei keda ena noda loma ni itikotiko. Sega ni yaga mo vakamacalataka ya. Ia, tavoci saka mai Cicia nikua, mai Salia, dua saka na nodra vale. Na vale a nanuma saka ga ni matanitu. Semati kina na matanitu levu kei na tikina, tabana duidui era veiqaravi kina. Vaka tale ga kina vei ira na tinada, era liga saka tiko ni veirogo na veisiga. Keitou tiko saka tale ga mai Salia nikua, tavoci saka kina dua na ivakata, na gaunisala, semati kina na itatakoso ki valenibula, koro ko Salia. Nanumi saka tale ga kina eda na vagataka o keda ena vuku ni noda tatakoso saka tiko na veisiga. Raivotu levu saka tiko ni matanitu, dodo saka tiko ena liga ni veiqaravi. Sega ni vukei kina o keda na dau tu yawa saka mai, wili kina na veikoro, taudaku ni veikoro lelevu kei na veiyatuyanu. Turaga saka na iliuliu ni bose, au mai dabe saka na siga nikua. Bau vakadeitaki keda na matanitu ena koto ravita toka ga na lewa ni bose e dau caka saka tiko vei keda. Ena raica saka tiko na matanitu me na vakayacori saka na lewa ni bose, bose vakoro, bose ni tikina, ka vaka tale ga kina na veitalanoa eda cakava na mua ni yabaki sa oti, na bose ni yasana vakaturaga o Lau. Kila ni sa kilikili saka tu kina na turaga na iliuliu ni bose ena veika dodoliga saka tu mai kina na matanitu, se ni vakoi saka tu kina na yasana vakaturaga o Lau, na inana vakaturaga o Nayau. Qo sa qai matai saka ni wasewase ka sa ra vakamacala saka tu kina na turaga Roko. Karua saka ni wasewase na qai tara saka tu kina na veiyanuyanu ni ra, wili saka kina o Lakeba me yaco saka yani na yanuyanu vakaturaga o Nayau. Ena vanua saka tatara saka tu kina na matanitu. Nuitaki ni da na mai dabe ena siga nikua, dabe saka ga ni veisemati, dabe ni veitalanoa vinaka, dabe ni veivakaukauwataki, na dabe eda na veitalanoataka na cakacaka vinaka ni veivakatorocaketaki. Qarava saka tiko na matanitu, qarava saka tiko na lewe ni vanua ena yavu i tolu ni veiqaravi, lotu, na vanua kei na matanitu. Meda rai na mai veivakaukauwataki saka tiko na siga nikua. Au taleva saka tiko na vakavinavinaka na nodra kauwaitaki saka tiko na ivakalesilesi. Kila ra dabe saka tiko na marama nasi. Tatau saka tiko mai na matanitu na nodra maroroi saka tiko na ivakalesilesi. Kalougata na yanuyanu vakaturaga o Nayau ni ra tiko na kena ivakalesilesi me ra semati keda vei ira na turaga ni koro, matanitikina, era yava, era cina, era mata saka tiko ni matanitu vei keda ena noda itikotiko vakaturaga. Turaga saka na iliuliu ni bose, sa noqu itavi vakatale veivuke na wasewase na tokalau. Mo mai tataunaki ira na ivakalesilesi me ra maroroi saka tiko na ivakalesilesi. Itavi levu ira sa ra qarava. Au nuitaki ni na koto raviti ira sa koto na vanua ena cakacaka ni veivakasalataki. Ke mani yaco na gauna e luluqa kina na nodra bula ni veiqaravi, tiko saka na yanuyanu vakaturaga me na raica. Tau saka vei ira na vosa me laveti kina na liga ni veiqaravi, baleta era lako ga mai me ra mai veiqaravi. Dua ka e tu warai ni tu mai vakabalavu na veivakararamataki sa mai caka tu na neitou loma ni yavusa se ki na vanua ena siga nikua. Sa dua ka me mi marautaka kina. Kena sasagai me mai vakatabui e so a iqoliqoli, neitou waitui. Keitou vakavinavinaka kina vakalevu ena vuku ni lakolako a lako tu mai na matanitu ena siga nikua. Keitou marautaka kina, kila ni vanua vakatabui ena yaco mai na veigauna mai muri ena yaga vei ira itou kawa. Ina vanua ko Nayau ena veisiga ni mataka. Au via vakamacala tu ga vakalekaleka na tiki ni yau vinaka, keimami vakavinavinaka ni rawa ni mai vakayacori tiko kena vakatatabu tiko a tabana ni qoliqoli. Keimami raica kina kena vinaka kei na yaco a gauna mai muri. Ena vinaka vei ira weimami tabagone era sa muri mai, ka ra na odra tiko kina kalougata ena veigauna mai muri. O yau na noqu rai kei na noqu vakanananu sa dua na ka noqu taleitaka na ilakolako ni gole mai kina. E vakararamataka vakavinaka na noqu vakasama ina veika sa mai vakaraitaki tiko me baleta na iyalayala ni vanua ni qoliqoli. E liu au a sega soti sara ni namaka ni na vakai na kena irairai. Kevaka eda nanumi ira dina na wekada, o ira na luveda era muri keda mai, sa kena gauna vinaka me ta duavata kina na vakasama vinaka dou kauta mai. I mada tekivu na gauna au vakila mai kina meu dau muri ira tu na qase na lako i wai. Na ika lelevu e sa rawa ga i vanua vaqo. Ia nikua o na vaqara sa lako sara ga i daku ni cakau. O na qai rawa ni kunea kina na sasalu. I mada e tawa vala rawa. Ko rau imami lewa a valavula era valata tu ga i vanai. Ia nikua ni lako mai sasalu me keimami ia sa vula kei na loaloa, sa lailai sara ga. Vica vata a mata voli sasalu ra lako mai ki, sa lailai sara ga me ca keimami rawata. Keimami sa vakaisaisaitaki na ona gauna makawa ni sa levu kina. Ia de sa kena gauna vinaka ka kemuni yaco mai kina ena gauna nikua, na kena mai vakatabui a vanua me keimami na ka e vakayasa wimami sasalu kina. Keimami marautakina sara ga vakalevu. Ia na veitabagauna sa lako sivi yani kei na gauna nikua, duidui levu au sa raica tiko kina. Na ika, na sasalu sa dredre sara ga me ra mai laurai vakarawarawa me vaka i na gauna i mada, e?